Moin un von Harten willkamen to en Sünnerutgaav von Spreekperlen, Spreekgeschichten ut Noorddüütschland. Mien Naam is Thorsten Börnsen un ik bün de Leiter von Zentrum för Nedderdüütsch in Landesdeel Holsteen. Un vundaag wüllt wi en beten över Missingsch snacken. Missingsch, dat is de Mischspraak twüschen Hoochdüütsch un Plattdüütsch, un so richtig Fohrt opnahmen hett dat in'n Grunne in't 17. Johrhunnert. Un dor heff ik mi hier so'n beten Kulisse för utsöcht. Dat sünd düsse Koopmannshüser, de ji hier in'n Achtergrund sehn köönt. De sünd nämlich genau ut düsse Tiet. Dörch dat ganze Middelöller dörch weer Plattdüütsch de Hannelsspraak von Noordeuropa. Also Businessplatt in't Middelöller, kann man seggen, denn mit Solt un Hering güng Plattdüütsch üm Noordeuropa rüm, mit de Scheep, mit de Hansekoggen, vun Nowgorod in'n Oosten bit na London un Antwerpen in'n Westen rünner breed sik dat ut un dormit even ok de Spraak, nämlich dat middelöllerliche Plattdüütsch. Denn wurr dat langsam weniger. Af 1500, kann man seggen, güng dat daal mit dat Plattdüütsche, Pedd bi Pedd. Immer wichtiger wurr dat Hoochdüütsche, un dat wurr in'n Süden von Düütschland snackt. So. Nu harrn de Kooplüüd, de Hansekooplüüd in Bremen, in Hamborg un in Lübeck natürlich en Problem. De kunnen nämlich keen Hoochdüütsch. Un ganz besünners för de Koopmannssöhns weer dat nu wichtig, för de jungen Lüüd, un lehren Hoochdüütsch. Man wo lehrt man dat beste Hoochdüütsch so üm düsse Tiet? Dor warrt sik jetzt de een oder anner bestimmt över wunnern. Dat keem ut Sassen. Un dat leeg doran, dat Luther dor de Bibel översett hett. So. Un dor wurrn jetzt de jungen Kooplüüdssöhn ut Noorddüütschland henschickt op Spraakurlaub to Hoochdüütsch lehren. Vun't Beste, dat feinste Düütsch, dat lehr man in Meißen. Also, wo dat Porzellan goot is, dor kann dat Hoochdüütsch nich slecht ween. Dor wurrn se denn henschickt, un wenn se denn na ehr Bildungsreis weer trüchkemen, na Bremen, Hamborg un Lübeck, denn snacken se dat vörnehme Düütsch ut Meißen, un dat heet op Plattdüütsch Missingsch. Also, meißnisches Düütsch is Missingsch, un dor kummt de Begriff egentlich her. Moin, vundaag bün ik op Besöök in't Stadtmuseum Wedel un dor klingel ik jetzt mal. Mensch, Dag ok! Moin! Ja, freut mi, di to sehn. Wunnerbor, dat dat klappt hett. Dat dat mit de Hanse immer wieder in de Grütt gahn is, dat harr hauptsächlich ok mit de Seeweeg in düsse Tiet to doon. Denn mit eens hett man en Stück Land wiet in'n Westen funnen. Pedd bi Pedd hett sik denn rutstellt, dat sik dat woll üm Amerika hannelt. So, un nu harr man dat Problem, dat de Hannelssweerpunkt vun de Hanse immer in de Oostsee weer. Denn ehr dat de Oostsee-Anrainer in ehr Hansekoggen seten, dor weren de ut Hamborg al schon meist op Helgoland un zack, röver na New York. Un denn seten de immer noch an Skagerrak fast un kemen nich wieder. Jüst in de Seemannsspraak hett sik veel Plattdüütsch holen. Bi'n Schipp heet dat nämlich immer noch achtern un dat vörn is de Bug. Wenn een dat minnachtig meent, denn kunnst seggen, hier steiht en ganze Masse Gedööns op'n Disch, dorünner aver ok ganz gediegen Saken, as to'n Bispeel düsse Maschinen to Tabak lütt maken. Ok in en modern Museum mutt reinmaakt warrn un dorför bruukst du en Leuwagen. Un natürlich en Feudel. Wenn een dat dröög maken will, denn hett man en Handeule dorto, as man dat op Missingsch seggen wöör. Un wenn dat denn to'n Inkopen geiht, denn nimmt man den Büdel mit. Dor kaamt denn Saken rin, de man jüst bi'n Gröönhöker köfft hett. Missingsch hett sik lang holen. Man mit de Tiet is de plattdüütsche Andeel an düsse Mischspraak twüschen Hooch- un Plattdüütsch immer weniger worrn. Man ok vundaag hebbt wi immer noch en ganze Reeg von Snacks un Wöör, de ahn groot natodenken ut Plattdüütsche in't Hoochdüütsche rinplant worrn sünd. Een Bispeel dorför is Plünnen. Egentlich heet dat op Plattdüütsch Kledaaschen. Man de, de dat mit de Kledaaschen nich so genau nimmt, de seggt to allens Plünnen to. Man ok schetterige un afretene Saken, de nöömt wi Plünnen. Un dat bedüüdt, dat jichtenswann ut alle Kledaaschen Pedd bi Pedd automatisch Plünnen warrt. Föffteihn maken. Dat kennt egentlich jeder in Noorddüütschland. Kamen deit dat aver egens ut den Hamborger Haven un dor meent dat 15 Minuten Pause maken. Un na Fieravend geev dat denn ok en Buddel Beer un männichmal ok en Kööm dorto. Un tosamen is dat Ganze denn Lütt un Lütt. Un lütt, för hoochdüütsch klein, finnst du noch an jede Eck un Enn in Noorddüütschland. Wi sünd jetzt hier in de 60er Johr Wahnstuuv un jüst in düsse Tiet hebbt vele Öllern anfungen, mit ehr Kinner Hoochdüütsch to snacken, wiel dat se dat in de School nich so swoor hebben schüllt. Un dat weer en tragische Fehler, denn eendeels hebbt de Kinner sodennig nich Plattdüütsch lehrt un de Öllern hebbt verkehrt Hoochdüütsch snackt. En Bispeel: dat Plätteisen. Ich muss aufhalten zu telefonieren, ich bin bei zu plätten. Op Hoochdüütsch is dat grammatikalisch natürlich de Super-GAU, denn aufhalten is direkt ut Plattdüütsche in't Hoochdüütsche rinplant un heet dor: Man mutt een opholen, de een dat Portemonnaie klaut, oder en Bus, de een jüst vör de Nees wegfohren deit. Denn hebbt wi to doon mit dat missingsche Gerundium. Dat heet, ik bün bi to, ik maak dat jüst in dissen Moment. Op Plattdüütsch is dat heel un deel in Ordnung, op Hoochdüütsch geiht dat natürlich överhaupt nich. Un plätten is een von düsse Wöör, de von Plattdüütsche in't Hoochdüütsche eenfach inwannert sünd un dor ümmer wieder bleven sünd. Noch immer stickt in dat ganz normale Hoochdüütsch in Noorddüütschland veel mehr Plattdüütsch binnen, as sik de Snackers dat överhaupt vörstellt. En Bispeel: Ich komme aus Flensburg. Dor weet jedeen, dat de nie ut Flensborg kamen kann, denn weer he ut Flensborg, denn harr he natürlich seggt Flensburg. En echte Flensburger kann Flensburg gor nich utsnacken. So, wi sünd nu bi lütten an't Enn op unse lütte Reis dörch de noorddüütsche Spraaklandschaft. Un ik mag hapen, Se hett dat en beten Spaaß maakt, Se sünd klöker mit uns worrn. Un wenn Se mal weer Lust hebbt, denn kiekt Se op uns Internetsiet. Dor warrn Se en Barg nie'e Audios un Videos finnen. Un in de Twischentiet segg ik mal tschüss.